Welcome, ladies and gentlemen. Today's Garifuna lesson, we're learning about prefixes, starting with adügabei. Adügabei, do it. Madügabei. Madügabei, don't do it. Adügabei le babusenrubei. Adügabei le babusenrubei. Do what you want. Aransenbei. Aransenbei. Fix it. Maransen. Maransen. Don't fix it. Aransenbei halaü, wuribali. Aransenbei halaü, wuribali. Fix the chair, it is broken. Afiñeti. Afiñeti. He believes. Mafiñeti. Mafiñeti. He does not believe. Afiñetu. Afiñetu. She believes. Mafiñetu. Mafiñetu. She does not believe. Afiñeti lidan furíeigi. Afiñeti lidan furíeigi. He believes in prayer. Mafiñeti lidan furíeigi. Mafiñeti lidan furíeigi. He does not believe in prayer. Afiñetu lidan furíeigi. Afiñetu lidan furíeigi. She believes in prayer. Mafiñetu lidan furíeigi. Mafiñetu lidan furíeigi. She does not believe in prayer. Aramuda. Aramuda. To hide. Maramuda. Maramuda. Don't hide. Aramudabei seinsu. Aramudabei seinsu. Hide the money. Maramudabei seinsu. Maramudabei seinsu. Don't hide the money.